अरे पेट्रोल पंप पे क्यों लायो तू? अरे जितेन भाई, अपन इंदौर जा रहे हैं नी, तो मैं 400-500 रुपए को पेट्रोल डलवाला। पेट्रोल डलवाला? देख नाना, म्हारी जेब में तो 1 रुप्या भी नहीं है, पेट्रोल तू डलवाजे। अरे जितेन भाई, तम टेंशन मत लो, पैसा तो म्हारा कने भी नहीं है, पर मैं कसे पेट्रोल डलवाऊंगा, तम बस देखता रहीजो। देखता रहीजो? अरे दादा, देखते देखते असो नहीं हो जाए कि अपना में जूता पड़ जाए। अरे जितेन भाई, तम कित्ता डरो यार, असा काम होने में थोड़ी बहुत रिस्क तो लेनी पड़े नी। कई रिक्स लेनी पड़े? अरे दादा, रिक्स ले ले के हर बार तू ही कुटा खाए और म्हारे तो असो लगे, इनी बार तू म्हारे भी कुटा खड़वाएगो। चल जे दे। अरे भैया, 500 का पेट्रोल डाल दो। लाओ दो 500 रुपए। अरे भैया, कई तू यहाँ नयो आयो कई यार? पहला पैसा कौन ले यार? पेट्रोल डालने का बाद पैसा ले। अरे हाँ भैया, नयो नयो आयो मैं। लो, खोलो ढक्कन। अरे भैया, कहाँ बीच में घुसड़ रहे हो यार? लाइन से आओ ना पीछे से। अरे भैया, तुम पेट्रोल पंप पर नए नए आए हो क्या? पेट्रोल तो किधर से भी ले लो, चाहे आगे से लो, चाहे पीछे से ले लो। अरे, अगर पेट्रोल पंप पर पीछे ऐसे ऐसे लोग आएंगे तो मैं ज्यादा दिन पेट्रोल पंप पर काम नहीं कर पाऊँ। अरे भैया, रीडिंग देखो यार। लो भैया, हो गया 500 का। लाओ दो भैया 500 रुपए। अरे भैया, कई हम तुम्हारा पैसा खा के भाग रहे कई यार? ना भैया, उनका डाल दो, बेचारा उन तीन तीन इंतजार कर रहा है इंदौर को भी। अरे हाँ भैया, सही कह रहे हो, हम कब का इंतजार कर रहे हैं, हमें इंदौर जाना, पेट्रोल डालो हमें। कई भैया, तम इंदौर जा र्या? अरे भैया, असी हमें कई याद थी, हमें 500 रुपया को पेट्रोल नहीं डलवाता, हम तुम्हारी के लिए चल चलता इंदौर। अरे भाई, तू पागल वागल तो नहीं है? हमारे पास कार थोड़ी है, हमारे पास तो बाइक है और हम वैसे ही तीन है, तुम दोनों को कैसे लेके जाते? हाँ यार भाई, बात तो तू सही कह रहा है यार, पर भाई एक काम हो सकता है, वैसे ही बारिश का मौसम है, अपन दो गाड़ी ले चलकर वहाँ क्यों पेट्रोल बालें, अपन इससे अच्छा है किराए से कार लेके चलें, उसमें भीगेंगे भी नहीं। अरे साले चुप हो जा, तुम कार करो चाहे हेलीकॉप्टर करो, पहले मेरे पैसे दो पेट्रोल के। अरे हाँ हाँ भाई, चिल्ला मत, कितने पैसे हुए तेरे? 500 रुपए हुए ना? 500 रुपए लेगा ना कि ज्यादा लेगा? अरे नी नी भैया, 500 ही लूंवा, ना 1 रुपयो कम लूंवा ना ज्यादा लूंवा। ठीक है जितेन भाई, तुम पान खाते हो ना? हाँ। तुम्हारे पास पान होगा, देना। ये ले भाई, ये तो हो गया पान और ये हो गए 100, पान सौ। अरे भाई, ये क्या है? क्या है? अरे भाई, 500 है और क्या है, पूछ ले इन भाई होन से। साला नया नया आया है, इसलिए इसको अच्छा बेवकूफ बना रहे हैं। अरे भाई, 500 ही तो है, जाने दे इनको और हमारी गाड़ी में पेट्रोल डाल, हमको जाना है। अरे बाप रे, मेरे को तो पहले ही लग गया था अंदाज कि मैं ज्यादा दिन इस पेट्रोल पंप में नहीं टिक पाऊंगा। मैं तो गई आज नौकरी। आयो रे माँ।